Li' ta sba ti banomil ch'abal staoj contratiempos, ch'abal staoj dificultades, ch'abal staoj chamel, desastres, decepciones, enfermedades, k'usi chk'ot ta jkuxlejaltik. Y li k'usi ta jchantik esta semana ja' k'u yelan xu' jpastik enfrentar esos contratiempos para que mu xisnamajesutik ta stojolal ti Kajvaltike. En muchas de las ocasiones que varios hermanos jpasoj visitar, oy hermanotik chibajemik ta sk'op li Kajvaltike y k'alaluk chjak'bel o k'alaluk personalmente ta jak' li vo'ne, k'u cha'al ti jech k'ot ta atojolale, k'u cha'al ti jech la chibajik, k'u chkaltik ti familiatike. Y hay diversas respuestas y muchas de ellas porque chk'ot problema, chk'ot dificultad, chk'ot chamel, chk'ot diversas situaciones ta jkuxlejaltik. Y de esa manera ta xisnamajesutik ta stojolal ti Kajvaltike. Tal vez en este momento oy buch'u yakal chak'elun talel, yakal chak'el talel este programa. Y oyot lejos de Dios. ¿Por qué? Porque enfrentaste una situación difícil en tu vida. Y lanamaj ta stojolal ti Kajvaltike. Y k'usi ta jchantik esta semana ja' k'u yelan xu' jnopajes jbatik o xijnopajutik ta stojolal ti Kajvaltik a pesar de los contratiempos, de las enfermedades, de las dificultades, skotol ti k'usi vokol ta xk'ot ta jtojolaltike, k'u yelan xu' stsal ku'untik ti ich' vokole. Eso es lo que ta jchantik esta semana. ¿Y quién más? ¿Buch'u más laj yich' svokol y mu'yuk xchibaj y al contrario laj yak'be batel más yipal xchanel ti sk'op ti Kajvaltike? K'u cha'al el apóstol Pablo. Por eso nuestro versículo de esta semana ja' te xkom ta Romanos 5:3 al 5. Xi ta xal le'vi: Y no solo esto, sino que nos alegramos aun en las tribulaciones. K'elavil k'usi chal li Pabloe. Ma'uk no'ox ti mu'yuk ta jpas quejare, xi xkaltik li Pabloe, ma'uk no'ox ti mu'yuk bu ta jk'an jk'op, mu'yuk bu chi'ilin o, sino que ta jta o muyibajel k'alaluk chk'ot ti ich' vokole. Yu'un oy k'usi stu ti ich' vokole, xi ta xal ti apóstol Pablo. K'alaluk jna'oj ti ich' vokole ta xak' talel smalael. Y li smalaele ta xak' ta spas jun carácter probado, o sea ta xlekub ti jtalelale xkaltik. Y mi lekub ti jtalelale, xi, yu'un oy buy jpatoj ko'nton y li spatol ko'ntone mu'yuk buy ta xch'ay ta be. Y yu'un ja' te ta xkojtikin batel sk'anvanej ti Diose que ja' tal ta jtojolal ta ko'nton ta stojolal ti Ch'ul Espíritu que ja' yak'ojbutik stuk ti Kajvaltike. K'elavilik k'u yelan ta spas tratar el apóstol Pablo li sufrimiento, li tribulación. Li Pabloe jchanojtik xa en otras ocasiones, li Pabloe laj yich' tsitsel, laj yich' nutsel, laj yich' tik'el ta chukel, injustamente ochem ta chukel y ma'uk no'ox tok, también k'ot svokol, k'ot xchamel. Y hasta yo'ntonuk ya'i ta sk'an poxtael yu'un ti Kajvaltike. Y sin embargo li Kajvaltike mu'yuk bu laj yich' poxtabel li xchamele. Y aun así Pablo laj yal li'vi yu'un oy muyibajel ti k'alaluk chtal ti ich' vokole. ¿Mi x'al ku'untik jech ta jkotike, kermanotak? Ti jo'otike difícilmente ch-al ku'untik jech, difícilmente tspas ku'untik k'u cha'al li apóstol Pablo, pero por lo menos jechuk yelan xka'ibetik smelol, xka'ibetik sk'oplal y k'u yelan xu' ti mu'yuk buy chijchibajotik a pesar de tanta dificultad, de tanto problema que ta jpastik enfrentar en nuestra vida. Por ejemplo, ta jtatik en nuestra vida hay tormentas, ta jk'eltik avil también k'ot ta stojolal ti discípulotike, k'ot ta stojolalik tormentas, k'ot ta stojolalik ich' vokol. También ta jk'eltik ejemplos k'u cha'al oy buch'u la staik chamel. Pero en lugar de que mu'yuk bu la spat yo'ntonik ti ta Kajvaltike, sino que al contrario chkiltik ejemplos k'u yelan la spat yo'ntonik ta stojolal ti Kajvaltike. Hay personas en la Biblia que también la spasik enfrentar desastres, desastres. También li' ta jtiempoaltik tana li'vi de repente chk'ot desastres, ich' vokol ta jtojolaltik. Y también, ¿cuántos en esta vida oy mu'yuk jpasojtik enfrentar las decepciones? Oy k'usi apatoj avo'nton avaloj y ja' to avil ma'uk jech k'ot ta tsutsel, ma'uk jech k'ot ta pasel. Aj to ja' chano' k'ux chbat akuantontik cuando nos decepcionamos de la vida o más k'alaluk oy buch'u ta xak'butik esa decepción. Y al final ta jk'eltik de qué manera xu' jk'eltik li Kajvaltike. Ta Marcos 4:37 tey ta jtatik la historia k'u yelan, ta San Marcos capítulo 4:37, 4:35 al 38, ja' tey ta jtatik el pasaje bíblico de qué manera los discípulos la spasik enfrentar una fuerte tormenta tey ta mar de Galilea. Ta mar de Galilea la stuch'ik li mar. Bueno, aunque en realidad ta xalik ti buch'utik sna'ik, ti buch'utik xojtikinike. Ja' la jun lago, ja' muk' ta lago, pero mar sbinoj porque toj ja' chano'x muk'. Y entonces li Kajvaltike laj yik' batel ti sdiscípulotake y laj yalbe ta jpastik cruzar al otro lado, ta xijelabutik batel ta jot li nab li vi. Y ti Kajvaltik, según ta xal ta srelato ti San Marcos 4, li Kajvaltike ba xkux yo'nton mientras sus discípulos ta spasik remar. Y entonces en medio, ta o'lol le ch'el xbatik ti discípuloetike, lik la jun muk'ul tormenta, lik jun muk'ul cuenta li xkaltik muk'ul ik', muk'ul ik', y entonces li olaetike lik tajinuk, lik ilbajinvanuk. Bueno, mu jna' k'utu yelan porque ti Pedro, Santiago, Andrés, kotolik li taje bats'i maestroetik ta xanvil ta ba vo'. No era algo nuevo para ellos. Tzakchoyetik, ja' te ch'iyemik o, ja' te xojtikinik, xojtikinik la situación, pero sin embargo avanik, xi'ik k'ucha'al, porque era una tormenta muy, muy fuerte. Anoch kal oxok ava'ik, naka to ech' semana li aykutik ta jun mar li xb'at ta Ensenada, Baja California. Y li ochkutik b'atel ta barco, ja' buch'u seguidor oxuk ta jek seguramente la vilik este video. Y li k'otkutik en mar abierto. Y li mar abierto lik ak'otajuk li ola. Li barco chlik stoy sjol, chlik, bueno, chijbuy un, chijbat pues, chka'itik, chkiltik chtal li ola. Como que ta xa xvalk'uj manyaluk y la jak'be to ti buch'u ta stij ti barcoe: bueno, me stalel o ti jech taje, mi chijcham tana ti taje, xkut. Mo'oj, xib'at, stalel o me jech li vi, ch'ab'al ik', xi, k'alaluk oy ik'e, xi. Muyuk buy ta xkak'kutik paseo, xutunkutik, k'alaluk oy ik'e muyuk buy permiso chilok'kutik talel porque es un riesgo para la vida de los paseantes. Ahora nopik ava'ik un, k'alaluk b'atik los discípulos xchi'uk li Kajvaltike, te oyik ta o'lol nab', vino la tormenta, según ta xal ti sk'op ti Kajvaltike, tal ti muk'tikil tormentae. Y los discípulos tuvieron que enfrentar esa situación difícil en la tormenta. Y k'alaluk ba sk'elik li Kajvaltike jun yo'nton ta xvay, y cuando laj yalbeik un: Pojnkutik Kajval, yu'un chichamkutik xa, chijlajutik me. Y chkiltik kermanotak, en esa tormenta ti Kajvaltike julab y laj yal: Calla y enmudece. Tz'ijlan, xut li nab'e, y de repente quedó todo en calma, todo tranquilo, todo sereno. Alak' xa sba jun yutzil laj yilik sju'el y skoltavanej ti Kajvaltik en ese preciso momento k'alaluk kechelan laj yal ti Kajvaltike. En muchas de las veces jo'tike, kermanotak y amigos, ti ta jkuxlejaltik oyutik, en nuestra vida cristiana, en más de una ocasión ta jpastik enfrentar esas tormentas de la vida. Ti ik'etik ta xtal ta jkuxlejaltike, mu jna' jayib en este momento yakal chak'elikun talel y están pasando por una tormenta, por una situación, porque yan sbat ik'etik chava'i ti ta kuxlejale. Pues déjame decirte que Jesús te oy, te oy k'ucha' laj kiltik en esta historia de San Marcos capítulo 4. Te la oy ti Kajvaltike y k'aluk julabe y laj yalbe: Tz'ijlan ik'etik. Y entonces li ik'etike tz'iji a la orden de nuestro Señor Jesucristo. Entonces jech uk yelan ti vo'tike, ta xal ta versículo: Pero se levantó una gran tempestad o tormenta, xi ta xal ti ta yan versión. Y chkaltik a ver, kermanotak, una lección muy importante que sk'an jchantik, que sk'an jk'eltik, que sk'an xka'ibetik smelol. Ti mi jo'tik oyutik ta stojolal ti Kajvaltike, mu xaval que yu'un, bueno, porque oyun ta stojolal Kajvaltik yu'un xa ch'abal ti vokole, mo'oj. A pesar de que oyutik ta stojolal li Kajvaltike, pueden levantarse tormentas, pueden levantarse tempestades. Mu xaval que porque oyun ta stojolal Jesús, ahora sí ch'abal xa jvokol. Toj lek yaluk ti jech xakalbote: Me latal ta stojolal ti Kajvaltike, yu'un xa ch'abal vokol, ch'abal tormenta, ch'abal ik'etik, ch'abal k'usi problema chapas enfrentar, xakute, toj lek. Pero ma'uk jech yelan ta xalb'un ti sk'op ti Kajvaltike. Ti sk'op ti Kajvaltike ta xal de que a pesar de que oyutik ta stojolal nuestro Dios también, ak'o me nopol oyutik ta stojolal ti Kajvaltike, también xu' xk'ot ti vokolil ta jtojolaltike, tal como le pasó a los discípulos que iban con Jesús. Pero Kajvaltik lik y laj yak' la orden, y la tormenta y la tempestad se calmó. Espero que jech uk yelan también ti mi oy k'ot tempestad, k'ot problemas, k'ot vientos ta kuxlejal, k'ot contratiempos ta kuxlejal, paso clamar li Kajvaltike. Noch'an aba más ta stojolal ti Kajvaltike. Tal vez ja' más k'un chka'ytik ti chijnamajutike. Tal vez oy chtal chanubtasel, chtal albel: bueno, namajan o la' li vi, o ba jsa'tik yan solución, chijk'oplaltik. Pero mu jpat ko'ntontik ta stojolal ti Kajvaltike. Jech uk yelan jpastik enfrentar estas tormentas de la vida, k'usi ti chk'ot ta jkuxlejaltike. El otro ejemplo es acerca de las enfermedades. Chamel, k'usi chtal ta jtojolaltik. Tal vez oy yakal chapas enfrentar una situación difícil, una situación de enfermedad. Oyot ta chamel, pato avo'nton ta stojolal ti Kajvaltike. Li ejemplo ta jtatike mismo San Marcos capítulo 5 versículo 28. Oy jun ants, llevaba 12 años, 12 años ip ta chamel, ip ta hemorragia, chlok' ch'ich'aj li antse. Ay xa con los mejores médicos, skotol ti plantae k'usi x'ale sventa tsmak ti ch'ich'e laj yuch' skotol. Ti bu oy ti doktoretike yu'un ay yak' ti stak'ine, ay sk'el ta jujot buy xpoxtaj, buy x'ech' ti xchamele. Pero mu'yuk buy la sta solución, mu'yuk buy la sta ti ch'ech' ti xchamele. ¿K'usi la spas? Último recurso xa kom, ja' la ssa' ti Kajvaltike. Ta xalbotik ta, pero una mujer de fe, ta xalbotik ta San Marcos 5:28. Si logro tocar siquiera su ropa, quedaré sana. K'elik avelik, porque li Kajvaltike yan sba chich' sa'el, li Kajvaltike mu'yuk stiempo, mu'yuk, yanto sba ti jchameletik sk'an pasel atendere. Laj yil xa ti antse: mu'yuk buy ta jta ta chi'nel ta lo'il ti Jesuse, mu'yuk buy ch'albe ku'un ti jchamele, xi xkaltik. Porque k'alaluk me ta jk'antik poxtael o ta jk'antik milagro, pues mínimo ta jkalbetik ti Kajvaltike, ta jcholbetik k'usi jproblematik ti Kajvaltike, pero li antse la sta ta nopel: mu jta ta k'elel, mu jta ta chi'nel ta lo'il. Pero si tan siquiera xinopaj batel, tan siquiera si logro tocar siquiera, k'uchat laj k'op ti xkaltike, tan siquiera xchiutik xkaltik, o jtauk ta pikbel ti sk'u'e, chipoxtaj. Era una mujer de fe. Y k'alaluk nopaj batel ta stojolal ti Kajvaltike, li antse laj yil ta stojolal ti Kajvaltik, ta San Marcos 5:27 al 29, la solución, y su fe la salvó. Laj yil ti Jesuse, la spat yo'nton ta stojolal ti Kajvaltike. Y ti xch'unel yu'un ti antse la sta o pojel y la sta o poxtael. Así que, hermano, hermana, mu jna' k'usi ti problema, k'usi ti situación, k'usi chamelal ip chava'i. Pero pato avo'nton ta stojolal ti Kajvaltike. Ora con fe. Sa'o li Kajvaltik con fe. Tan siquiera oyuk jech fe ku'untik k'ucha'al li ants li vi, yu'un ta spat yo'nton plenamente ta stojolal ti Kajvaltike. Y si hay una situación difícil, hay una situación que mu xpoxtaj y al final mu'yuk bu xpoxtaj oe, ¿cómo podemos tratar esta situación? ¿Bu bat ti Jesús ti xpoxtavane? Necha' tal vez ti jchi'utik. Esto va a ser nuestro punto final. No te pierdas, mu xatu'n batel video li vi, ja' ta xkaltik al final k'u yelan xu' jk'eltik a Jesús a pesar de las circunstancias adversas que ta xk'ot ta jkuxlejaltik. Pero ti mi oyot ta chamele, clama con fe. Busca a Jesús, sa'o li Kajvaltike. Jech k'u cha'al li ants. La sa' li Kajvaltike. Mu'yuk buy xch'ay ta be su fe, sino que su fe la salvó. Así que en todo caso Jesús nos invita a dejar sobre él todas nuestras cargas y preocupaciones. Ta xalbotik ta San Mateo 11:28: Venid a mí, la'ik ta jtojolal ti buch'utik cansado oyoxuk, buch'utik lubemoxuk ti ta sba ti banumile, ta xkak' akux avo'ntonik. Bueno, que estoy checando el tiempo, qué tiempo llevamos. La otra, laj kiltik xa enfermedades. La otra situación ja' k'u cha'al los desastres. Me oy k'otem ta atojolalik desastres. Entonces ja' te laj jtatik como ejemplo a Job. Job k'ot svokol. Job ja' jun multimillonario en los tiempos bíblicos, ja' jun muk'ul jk'ulej. Oy yu'un skotol, oy ti xchije, oy ti sburroe, oy ti skamelloe, oy ti xvakaxtake, oy ti yaj'abteltake. Skotol k'usi x'ayan yu'un ti mol Job. Y en ese tiempo el patriarca mu'yuk k'usi sna'. Me oy buch'u tsk'an tsots, buch'u ba sk'elik, Job. Me oy buch'u tsk'an chve' ta keso, Job. Me oy buch'u tsk'an chve' ta karne, Job. Me oy buch'u chtun yu'un burro, Job. Me oy tpas transportar yikatsik ta nopol no'ox, tsk'anik transporte nopol k'u cha'al burro. Me oy buch'u nom chich' batel yikats, te oy skamello. Así que li Jobe mu'yuk k'usi palta yu'un económicamente, mu'yuk k'usi palta yu'un físicamente, materialmente. Y ma'uk no'ox tok, li Jobe ja' xmuyibaj xchi'uk 10 xnich'nab, jukub la skerem, oxib stseb o yajnil. Lek oy skotol, pero k'ot svokol. K'ot svokol y ta jtatik li historia li'i, tey ta jtatik ta libro de Job. Mu xlaj kaltik skotol. Ja' no'ox ta xkak'tik un resumen. Ti mi oy chak'an chachan skotol k'u yelan ech' xkuxlejal ti Jobe, pues jchantik el libro de Job. Es algo muy extenso la historia, pero li' ja' no' jun resumen ta xkak'tik que k'u yelan k'ot svokol ti Jobe. Bat ti sk'ulejale, laj ti xnich'nabe. Ahora, k'alaluk bat ti sk'ulejale, pues bueno, mu'yuk buy tanto k'ot ta stojolal xkaltik, porque bueno, k'ulejal tal vez xu' xkaltik, bueno, li tak'ine xtal xbat no'ox, tal vez chijchiutik. Pero k'alaluk laj xnich'nab, laj ti xnich'nabe. Y k'alaluk laj ti xnich'nabe mas k'ux un, porque un hijo, nop ava'i, mu'yuk buy chaltik, bueno, es que xtal xbat no' li nich'nabile, mu'yuk xichiutik, mo'oj, ja' te jpatoj ko'ntontik, ja' te chkaltik, ja' te ta jchi'in jbatik ta lo'il. Y es más, jo'one kak'oj kuenta k'alaluk jun me'il, jun totil chlaj li xnich'nabe, mas toj tsots chk'ot ta jkuxlejaltik. Porque jun totil mu'yuk bu snopoj, mu'yuk buy jech chapal para que smuk ti xnich'nabe. Normalmente k'alaluk ti yu'un xan ochem talel li lajel chamel ta jtojolaltike, li alab nich'nabe ja' ta smuk li stote, ja' ta smuk li sme', pero en este caso ja' laj ti alab nich'nabetike. Laj ti alab nich'nabe, k'unto tal chamel ta stojolal. Tal chamel ta stojolal desde ta yut yakan hasta ta sjol, yan to sba mu ch'ininul chamel tal. Y entonces k'alaluk jech k'ot ta stojolal taje, hasta li yajnil li Jobe mu'yuk buy laj yich' un apoyo para que: Pat avo'onton ta Kajvaltik, mu'yuk xi li antse. Oy me xava'ik ta xalik en este tiempo, oy antsetik toj tóxica xike. Li yajnil li Jobe bats'i tóxica ants ta jmoj. Maldice a tu Dios y muérete, xi li antse. Ak'o komel maldición li aDiose, chaman ta lek no'ox. Job mu'yuk bu xchibaj o. Y k'unto tal oxib samigotak: Es que te k'usi amul apasoj, nop ava'i lek un. Bueno, k'alaluk jul ti samigotake, jun la semana ts'ijilik ta skoj svokol ti Jobe. Jk'ulej ti Job to'oxe, jun yutsil xkuxlejal, pero k'alaluk jul ti amigoetike, mu xa k'usi, ma'uk xa ti Jobe, completamente derrotado. Bueno, ma'uk ti derrotado xkaltike, completamente acabado económicamente, completamente en quiebra hoy xu' xkaltik en términos actuales. Quebrado oy snegocio, ch'abal k'usi x'ayan, lajem skotol xnich'nab, yich' iktael komel ta stóxica ajnil. Stuk xa te xbalet ta ich' vokol y mu x'ech' o li chamele. Entonces li samigotake laj yal: Le' yu'un te k'usi amul apasoj. En lugar de que spatik o'ontonale, yu'un xata o, xi sk'oplal xkaltik li Jobe. Xata o ti k'elan avokole, te buy lajel av, x'ute li Jobe. Pero a pesar de todos los sufrimientos, a pesar de skotol ti desastre k'usi k'ot ta stojolal ti Jobe, mu'yuk buy laj stabe ta utbel sbi li Kajvaltike. Mu'yuk buy laj yal te xa yil ta xkikta komel ti Diose, mu'yuk bu xi laj yal li Jobe, sino que al contrario, ta Job 19:26 ta xal: Y después de deshecha esta mi piel, en mi carne he de ver a Dios. Li Jobe spatoj o yo'onton jun k'ak'al ta xkilbe sat ti Kajvaltike. Y hasta jun velta laj yal li Jobe: T'anal ivok', t'anal chilaj. Ich'biluk ta muk' sbi li Kajvaltike, mu'yuk k'usi kich'oj lital ta sba banumil, mu'yuk k'usi chkich' batel xtok. Ich'biluk ta muk' sbi li Kajvaltike. Tal pobreal, tal abolbail, bat ti k'ulejale, bat ti sustento k'u yelan kuxule, tal skotol ti ich' vokole. Y mu'yuk bu laj stabe ta utbel sbi li Kajvaltik li Jobe. Un gran ejemplo para nosotros. Ahora li Job, k'alaluk chkiltik en el contexto general, k'alaluk ti pukuj oy to'ox acceso yu'un chk'ot ta stojolal ti Dios ti vo'ne, porque ja' laj yu'nin ti banumil li'i, ja' la representante kom sventa banumil ti Jobe. K'ot bat, och batel ta stojolal li Kajvaltike, y k'alaluk chkiltik el contexto, chkiltik oyelan k'u cha'al yu'un k'ot svokol li Jobe, ma'uk yu'un ta skoj smul li Jobe. Oy k'ot svokol li Jobe, ¿k'u cha'al? Porque oy enemigo buch'u ta xak' talel ti ich' vokolil ta jtojolaltike. Entonces li' chkak'tik cuenta, kermanotak, en muchas de las veces, muchas ocasiones, me oyot ta chamel, me oyot ta lajel, me oyot ta abolbail, oy k'ot desastre ta atojolal, oy de repente la anuptan accidente. O tal vez chanop li jo'ote: ¿K'u cha'al ti jech k'ot ta jtojolale? ¿K'u cha'al ti mu'yuk lek ti jech li' vi? ¿Buy litzelbuj, buy lich'ay, buy lijelav? Tal vez oy xi ta jnoptik, porque chka'itik que k'alaluk chtal ti ich' vokol ta jtojolaltike porque yu'un castigo yakal o te k'usi mulil yakal ta jtojtik. Chkalbot ava'i, hermano y amigo, ma'uk to tsk'an oy amul, ma'uk to tsk'an bu lajelav, ma'uk to tsk'an yu'un castigo Dios chak'bot talel, mo'oj. ¿Xana' k'u cha'al yo' oy ich' vokol ta xtal li' ta sba ti banumile? ¿Xana' k'u cha'al yo' oy injusticia, oy ilbajinel, oy contratiempo, oy desastre, oy chamel? Porque oyotik ta jun banumil que namaj ta stojolal ti Kajvaltike. Ma'uk jech ta sk'an Kajvaltik, ma'uk ta xak' talel ich' vokol li Kajvaltike, sino que muchas, bueno, ti ich' vokol oyotik li' ta sba ti banumile ta skoj ti banumil namaj ta stojolal li Kajvaltike, och talel li mulile. Ja' no' k'usi chkalbote, amigo, hermano, pato avo'nton ta stojolal Kajvaltike, mu xanamaj ta stojolal li Kajvaltike, mu xavikta komel li Kajvaltike, sino que al contrario, jpastik k'u cha'al Job, xijnopaj batel más ta stojolal, porque un día veré a Dios, xijchiotik k'u cha'al li Jobe. Mu buch'u xavak'be smulin, tampoco chaval que jun castigo lik tal ta atojolal. ¿Xana' k'u cha'al oy vokolil oyotik ta sba ti banumil li' vi? Porque oyotik en un mundo de sufrimiento, en un mundo de dolor, en un mundo buy li yakal chtajinaj li pukuj, yu'un yich'oj to jayib tiempo, y li pukuje kapem sjol ta jtojolaltik, sna'oj que jutuk xa jal li tiempo ti ich' vokol li' vi. Así que en el ejemplo de Job ja' tey ta jtatik, ja' tey ta xkiltik que ma'uk to tsk'an k'usi chopol abat. Oy chtal ti jvokoltike porque oyutik ta jun banumil ti buy namaj ta stojolal ti Kajvaltike. Así que jchantik k'u cha'al ti Jobe. Job muyuk bu la spas culpar a Dios y tampoco la sbaj komel. La stzakan sba con todo sus fuerzas, con todas sus fuerzas. La stzakan sba li Jobe, la snochan sba ta stojolal li Kajvaltike, muyuk buy chibaj yo'nton a pesar de que yan to sba ti svokole. La spat yo'nton incluso en los momentos más oscuros. La spat yo'nton ti Jobe incluso k'alaluk yan to sba ti vokolil k'ot ta stojolale, y laj yak' sat ta stojolal ti Kajvaltike en el futuro glorioso. Un día veré a Dios. Ma'uk yu'un tal ti Kajvaltik ta stojolal ti Jobe, sino que la spat yo'nton que jun k'ak'al ta xilbe sat ti Kajvaltik, ta xilbe sat ti Kajvaltike. Jech uk yalan jpat ko'ntontik li', hermanos y amigos. Me oyot ta vokol, me chava'ik que chbat li akuxlejey y sientes que la vida se te está yendo, y paso aba aferrar ta stojolal Kajvaltik o jpas jbatik aferrar ta stojolal ti Kajvaltike, ti mi yu'un chlaj jun k'ak'al li jun bek'taltik li' vi. Jpat ko'ntontik en el futuro glorioso como confió Job. Chkalbot ava'i, hermano, lamentablemente li kun bek'taltik li' vi ech'el be no'ox me. Li kun bek'taltik li' vi chlaj no'ox me. Li Kajvaltik ay chamuk ta jkojtik o tal stoj li jmultike, ma'uk tal yak'butik jkuxlejaltik físicamente. Li k'usi más tsots balil ta xil li Kajvaltike que ja'uk jpat ko'ntontik aun después de la muerte. Oy solución ta sventa li Kajvaltike y Job ja' te la spas sba aferrar. Las decepciones de la vida. Laj kiltik xa chamel, laj kiltik xa desastres y también ta jk'eltik las decepciones de la vida. Buch'u k'ot ta stojolalik ti decepciones ja' k'u cha'al ti discipuloetike. Bueno, yakal ta jk'el jayib tiempo xijbatotik, li' yakal ta jpas marcar el cronómetro del tiempo para que mu toj ech'em xijalijotik, para que mu toj ech'em xijalijotik. Li' yakal ta jbis batel ti tiempo. Ta xal ta Lucas 24, ta 24:21: Pero nosotros esperábamos que él era el que había de redimir a Israel. Una gran decepción k'ot ta stojolal ti discipuloetike. ¿Xana'ik k'u cha'al? Porque la spat yo'ntonik ta stojolal ti Jesús. K'alaluk el pueblo de Israel te oy ta sbajo ta syugo o ta ich'vanem ta venta ti ajvalil ta Roma. Oyik como esclavo xkaltik, porque chtojomajik, porque muyuk buy stuk oyik. Ja' och spas reinar el imperio romano. Y entonces smalaojik a un Mesías, smalaojik a un Salvador, smalaojik ti buch'u tal pojatikuk. Porque ta Biblia, ta Antiguo Testamento, que ja' ta sk'elik xkaltik ti judíotike, yu'un chalbe sk'oplal oy buch'u chtal jpojvanej. Que ja' snitilul ti Davide, que ja' ti buch'u xkaltik jun Mesías. Chvok' ta jun virgen, chvok' en tal lugar. Bueno, skotol ti promesa yich'ojik albel el pueblo de Israel. Y k'alaluk laj yilik ti Jesús lik abtejuk, lik yak' ta ilel milagros, lik poxtavanuk, lik spas multiplicar ti ve'lile, laj yilik, la spat yo'ntonik: Ahora sí, tal xa me ti jpojvanej ku'untik ne. Tal xa me ti buch'u slok'esutik ta syugo ti romano ne. Tal xa ti buch'u tal stsal skotol ti j'enemigotike, xiik xkaltik. Y entonces por eso mucha gente, multitudes, lik spasik seguir ti Kajvaltik. Pero k'alaluk cham en la cruz, k'alaluk jok'ol cham en la cruz en ese día viernes, ahora sí, ti discípulotike decepcionado komik, lajem ti yo'ntonik komike: K'u cha'al ti jech le'ne? K'u cha'al ti jech le'ne? Kaloj xa me ja' ti kajpojvanejtike, xiik xkaltik, kalojtik xa me ja' ti buch'u ta spojutik ta stojolal ti romanotik. Hasta oy jun me'il, xana'ik: Buch'u choti ta bats'ikom, ta ts'etkom me la och ta ajvalilale? Li' me oy ti jkeremetike, toj bijik me ti jkeremetike. Ich'o me ta venta, xi julel li me'ile. K'ucha'al? Porque ja' jech spatoj yo'ntonik que ja' li' ta x-och ta ajvalilal ti Kajvaltik ta sba ti banumile, muyuk xa'ibik smelol ti discípulotike. Por eso k'alal chkil ta Lucas 24:21: Kalojtik me ja' ta spojotik, cham chkinex li, completamente destrozado kom li yo'ntonike. Acabado kom los sueños que ellos tenían, yalojik xa me ja' tey ti jpojvaneje. Ta mas ts'akal laj ya'ibik smelol ti discípulotike, ta mas ts'akal laj ya'ibik smelol. Ja' to laj yak'ik cuenta li Kajvaltik tal ta sba ti banumil, o ti Jesús ay vok'uk li' ta sba ti banumile, no solamente era para liberar a Israel del yugo romano, mo'oj. K'usi tal spas li Kajvaltike, ay spas salvar a toda la humanidad del yugo del pecado y de Satanás. El sueño era mucho más grande, solamente que el pueblo de Israel, su sueño era muy pequeño. Era solo el pueblo de Israel, solamente era una liberación temporal. Ja' no'ox steklumal ti yalojike, pero mo'oj, li Kajvaltike ay pojvanuk para toda la humanidad. Es nuestro Salvador, es nuestro Mesías, no solamente para el pueblo de Israel, sino que ta sventa sbejlej ti banumile. Y esto es los discípulos muyuk xa'ibik smelol. Por eso k'alaluk jech yelan oy k'usi k'ot ta jtojolaltik, puede ser que oy asueños frustrados, oy k'usi ak'eloj, oy k'usi anopoj, oy k'usi sk'op ta avo'ntone y al final muyuk buy ta spas cumplir. Entonces pato avo'nton ta stojolal Kajvaltik, que él tiene un sueño mucho más grande. Por eso un canto ta xal: Más adelante he de entender. Más jelavel chka'ibe smelol. Si hay alguna decepción, si hay algún sueño frustrado, oy k'usi apatoj avo'nton y muy bu chk'ot ta pasel, aun así sigue confiando en Dios. Aun así pato avo'nton ta stojolal ti Kajvaltike. No debemos dejar que las dudas se, ti duda, ti k'usi chk'ot ta jtojolaltike, mu xkak'tik que ja' xiyilbajinotik o tey chkom ta jtojolaltik. Si tienes alguna duda, ti mi oy aduda, ich'bo batel ta stojolal ti Kajvaltike. Y entonces ja' to ta xcha'ejal k'alaluk ti Kajvaltik ay yalbe smelol ti sdiscípulotak, la xcholbe smelol sk'oplal k'usi ti smisión ta spas li Kajvaltike. Laj ya'ibik smelol y laj yak'ik cuenta de que Jesús tenía una misión mucho más importante que salvar al pueblo de Israel en el yugo romano, sino que ja' ta spoj a toda la humanidad del yugo del pecado y de Satanás. Y ma'uk no'ox el pueblo de Israel, sino que desde Adán y hasta nuestros tiempos, ti Kajvaltike ja' ay stoj ti ilil k'usi laj jpastik k'alaluk muyuk buy laj jch'unbetik smantal ti Kajvaltike. Entonces las decepciones mu xchibajesutik, sino que jpat ko'ntontik más ta stojolal ti Kajvaltike. Y Romanos 8:18 chiyalbotik: Pues tengo por cierto que las aflicciones del tiempo presente no son comparables con la gloria venidera que en nosotros ha de manifestarse. Así que laj yal ti apóstol Pablo, pues jna'oj lek chi, ta melel ti ich' vokol ta jtatik li' ta sba ti banumile mu xa no'ox xko'laj ti k'u yelan ti matanal chchapanojbotik ti Kajvaltike. Por eso mu xijnamajotik, mu xijchibajotik ta stojolal ti Kajvaltike, sino que pat ko'ntontik y jk'eltik batel ti Kajvaltik a pesar de las circunstancias. Ta xal to Romanos 8:28, y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas le ayudan a bien. Esto es, a los que conforme a su propósito son llamados. Todas las cosas, ti buch'u laj k'anojtik ti Kajvaltike, que todas las cosas nos ayudan a bien. ¿Cómo es esto posible, hermanos? Decepciones, desastres, enfermedades, problemas que ta jpasik enfrentar en nuestra vida, tormentas que k'ot ta jtojolaltik. Y Pablo viene y nos dice, todo a los que aman a Dios, ti Dios k'anojik ti Kajvaltike, todas las cosas le ayudan a bien. ¿Cómo es posible eso? Tsots ta a'ibel smelol. Tsots ta a'ibel smelol. Por eso sk'an jpat ko'ntontik. Por eso se llama fe. Por eso aferrarte a Dios es confiar en él a pesar de las circunstancias. Más adelante he de entender, chi jun k'ejimol chano este canto. Muchas veces se canta con lágrimas k'alaluk k'ot ti vokol ta jtojolaltike, pero mu'yuk buy ta xjelbuj li k'usi chal li sk'op li Kajvaltike. Filipenses 4:6 y 7 xi ta chal, por nada estéis afanosos, sino que sean conocidos vuestras peticiones delante de Dios en toda oración y ruego y con acción de gracia, y la paz de Dios que sobrepasa todo entendimiento guardará vuestros corazones y vuestros pensamientos en Cristo Jesús. Oy jvokoltik, claro que sí. Ak'o me nopol oyot ta stojol Kajvaltik, hay tormentas, hay tempestades, hay decepciones, hay enfermedades, hay desastres que chk'ot ta jtojolaltik. Pero mu teuk xbat asat, mu xa ochot ta vul o'nton, mu xa ochot ta at o'nton, sino que skotol ti k'usi oy avokol chava'ye, pasbo presentar a Jesús. Ak'o ta ojtikinel, ak'o ta a'yel, pasbo presentar ta stojolal ti Diose, ta oración, sa'o, ok'itao, y albo koliyal, y ti k'u yelan xkuxet o'ntonal ta xak' li Diose, que ta stsal skotol ti k'usi li xka'ibetik smelole, sobrepasa todo entendimiento. O sea k'aluk ta jpat ko'nik ta stojolal li Kajvaltike, ¿sabes qué, Dios? Esto no entiendo. Yo no entiendo esto, pero Señor, chkak' ta avok ta ak'ob. Hay muchas cosas que no entendemos. De verdad, jo'one kiloj familias. Hace poco laj jchi'in ta lo'il a una familia, ti me yakal tsk'elikon en este momento ich'ik spatobil avo'ntonik ta sventa li Kajvaltike, una hermana me decía, una hermana que yak'obe yipal ta sventa Kajvaltik, el ministerio de la mujer, jun skerem de 16 años. Ja' xchi'il ta iglesia, ja' xchi'il chbatik ta eventos porque li snup xchi'ile mu sk'an to'ox snaban sba ta sa'el li Kajvaltike. Muchacho de 16 años, y la madre pues yak'obe yipal ta sventa Kajvaltik. Y una madrugada a las 5 de la mañana ba ta yabtel li kereme. Te nakalik, xba ta selva, y lom tal li te' ta ak'ubaltik y k'atal te' la sta ta carretera, mu'yuk la sta ta ilel a tiempo li kereme y te ba spas chocar xchi'uk li smoto y te no k'alal laj. Muerto el muchacho. La pobre hermana k'alaluk laj jchi'in ta lo'il pues, habían pasado meses ya, pero el dolor mu'yuk batem-o. Y hasta laj jelbo li hermana, jel li snuk'e, ja' ti ok'el mu xpaje. Hay cosas que no entendemos. De verdad. Mu xka'ibetik smelol. Por eso dice la palabra que sobrepasa todo entendimiento. Pero que es esa fe que sk'an. Por eso algún día me lijk'ot ta stojolal ti Kajvaltike, muchas dudas serán aclaradas. Ya na'i k'u cha'al, porque en esta vida, en este breve tiempo que chijelavotik li' ta sba ti banomile, hay muchas situaciones muy difíciles que ta jpasik enfrentar. Pero jpat ko'ntontik ta stojolal li Kajvaltike, y por nada estemos afanosos. Por eso ta xiyalbotik Santiago 1:2 al 4 y 12, ta xal, hermanos míos, tened por sumo gozo cuando os halléis en diversas pruebas, sabiendo que las pruebas de vuestra fe produce paciencia. Mas tenga la paciencia su obra completa, para que seáis perfectos y cabales, sin que os falte cosa alguna. Bienaventurado el varón que soporta la tentación, porque cuando haya resistido la prueba, recibirá la corona de vida que Dios ha prometido a los que le aman. Tened por sumo gozo cuando os halléis en diversas pruebas. Taje ma'uk me jk'op. Ma'uk me sk'op jun pastor o buch'u ti autor de nuestro estudio, mo'oj. Estas palabras es bíblica. Me oy k'ot avokolike, xamuyubajanik. K'uchal, porque li pruebatik ta xtal ta atojolalike ta xak' paciencia. Por eso li jun buch'u ip ta xa'iye ja' sbi paciente. K'uchal, porque ja' to te ti buch'u mu sna' xnaki, mu sna' xikta yabtel k'alal xtal li chamele. Ahora si es un paciente tiene que esperar, paciencia. Muchas veces k'an la paciencia, k'an la tspas formar jcaráctertik, y ti mi mu'yuk bu chk'ot o ti jvokoltike, yu'un la mu'yuk bu ch'ubaj batel ti k'usi chopol oy ta jtojolaltike. Ta xlaj ko'ontontik en este momento con una lectura. Profetas y Reyes, página 119, xi ta xalbotike, bi: A todos nos toca a veces momentos de intensa desilusión y profundo desaliento, días en que nos embarga la tristeza y es difícil creer que Dios sigue siendo el bondadoso benefactor de sus hijos terrenales. Días en que las dificultades acosan al alma, en que la muerte parece preferible a la vida. Entonces es cuando muchos pierden su confianza en Dios y caen en la esclavitud de la duda y la servidumbre de la incredulidad. Si en tales momentos pudiésemos discernir con percepción espiritual el significado de las providencias de Dios, veríamos ángeles que procuran salvarnos de nosotros mismos y luchan para asentar nuestros pies en un fundamento más firme que las colinas eternas, y nuestro ser se compenetraría de una nueva fe y una nueva vida. Solamente porque vo'otike mu jna'tik, xi ta xalbotike. En más de una ocasión ta jkotolaltik ti vo'otike xi ta jpastik enfrentar situaciones intensas, desilusiones y profundo desaliento. Y ti mi mu'yuk laj kak' jsatik ta stojolal li Kajvaltike, nos dice claramente que chijkomotik como esclavos de la incertidumbre y de la incredulidad. Pero ati kiltikuk la k'u yelan ch-abtej ti ángeletik ta jtojolaltik, k'u yelan ti jkuxlejaltik yakal ta xchabibutik ti Kajvaltike a pesar de las circunstancias, mu'yuk bu ta jpastik dudar ti jechuk, ati jamuk ti jsatik k'u yelan ti splan ti Kajvaltik ta jtojolaltike. Por eso, antes de terminar en esta hora, chakalbot, amigo y hermano, ti mi oy yakal chajelav en cualquiera de las situaciones, paso leer k'usi ta xal Profetas y Reyes, página 118. Ati kiltikuk la, ati jamuk ti jsatik k'u yelan tsk'an ta skoltaotik ti Kajvaltike, entenderíamos cuál es nuestra situación. Pero skoj que makal ti jsatike, empezamos a dudar. Por eso me oy tal desastres, me oy tal tempestades, me oy tal enfermedades, me oy tal decepciones, me oy tal k'op, me oy tal injusticia ta jkuxlejaltike, aferrémonos a Dios. En lugar que chijnamaj ta stojolal li Kajvaltike, jnoch'an jbatik batel más ta stojolal li Kajvaltike. Y de esta manera ta la spas producir paciencia. Y li paciencia ta xmuk'ib xch'unel, y ti mi muk'ib xch'unele, mu'yuk bu ch'ayel chijbatotik. Ti mi ja' mu'yuk jvokoltik li' ta sba ti balumile, puede ser que mu'yuk bu chpas o desarrollar li paciencia, mu'yuk bu chjel o li jkuxlejaltike. Y mu'yuk bu ta jtatik ta